Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O miharatengay kita to sini'ada no Kawas i paselaan a tatokian. 我们在休息的时刻思想上主的恩典。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Satapangan sakatosa a cefang sakatolo a tosir, sowal sa, palemeden no Tapang a Kawas konini a sakapito a romi'ad a misafangcal to malo micidekay a romi'ad. Nawhani, itiya toya romi'ad a malaheci ningra ko tayal a misanga', saka paselac to cingra a matayal saan. 他赐福给第七天，圣化那一天为特别的日子，因为他在那一天完成了创造， 歇工休息。创世纪2章3节。Salikakaaw, talacowa saromi'ami'ad sa kita a maroray a matayal to saki'orip. Nikawrira, mapatala to no Kawas to saki titaanan to pipaselaan a tatokian, to sakarihaked ita to nipafelian no Kawas a mikomi a masafaloh a mapa'icel ko 'orip ita. 虽然我们日复一日地为着生活忙碌，但上帝已经为我们预备了可以歇息的时刻，让我们能够享受上帝的恩典而重新得力。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, o nipafelian iso a mikomi ko romi'ad ako itini i hekal. Orasaka, malalok kako a matayal, ato o rahkeray ko faloco' ako i paselaan a tatokian a matomes no lipahak. 上主啊，我在地上的年日是你所赐的恩典，所以我辛勤工作，也享受休息的时刻而充满喜悦。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang, ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。